Ba Chelsea. Oli nasu. Ada nasu. Asu langka, Bu. Au, ada dia. Ya, so ki ba hökö. Eh, lö balani. Iya. Tidak ada yo. Le. Ya, ya, mungkin mana, Pak. Lah, so Chelsea. Eh, balani. Lah, so na asu haporo tamu lakilini hota. Tenga böi si. Lö, lö a. Tenga ba Chelsea. Lö a he ba Chelsea. Ayo, ha? Lö a he faro ce, lö nama fan, na ada ba ukuna oli. Moi mane mane. Oli ba. La lagi fiso. Eya ba. Tenga simane. Yo. Ami yo hamane ki la halö. Ba Chelsea. So fiso ya ba hökö, ba Chelsea mane. Eh, so fiso ya ba hökö. Halö ba. Eh, mura. Ocha matona dia me solo poto bona sutu. Lö fiso. Lö fiso ba hökö. La la ini. Mana, mana, mana? Eya ba, lö a he ba hökö. Lö a he ba hökö nia. Memang lö a he ba hökö nia lö la. Eya, la so nihu ba fiso. La so ki danö baka. La so ki lela ba fiso. La so ki nihu ba mata. Ala aja licio mata nasu ba fiso. Oli baka. Lö oli. Ah, suso fiso ba hökö. Eka ero mono eka manu. Ela, ya ya ba. Pas sekali umai dia keluar moto. Ajaib ini ya. Eya ba, hal ba, lö. Eh, so fotonya dulu. Lalu ya, ufaiki. Ya, ya. Eh, jangan yang apa lah, Om, nggak bagus anjingnya kalau nggak ada kaki. Nggak ada kaki empat kalau calon dia kini-kini aja. Nggak bagus, nggak ikut-ikut, ya. Iya, nggak ada gigi. Ada Sony Venesia ba mata. Ariel, soalnya ada ular situ, Nak. Beli anjing aja nggak cukup, cuma 100.000. Dekat sini, anu. Mena. Kubio. Kubio mulai cari pajak dah, 8 juta ini. Oh, di mana kota sih? Dua. Kunyah ular. Uan. Puasa bo ya, itu yang simani, mega-mega progres si bo simani khara, na wira ba mu dedek nih. Tapi na orang-orang jania. Ya, ya, Bapak. Keren ya. Daripada saya kena sunat ya, Bapak. Lebih coba mata. Ya, Bo. He, mau mana lebih kahe, oh. Ite mama Marvel mau gak boni. Ya, pe. Mobil na suruh. Mau bini.